2025, an lanné téyat ka bout. Lanné 2025 nou pa rivé fè tou sa nou té prévwè. Sa ou lé fè, sé konsa lavi-a ka woulé. Mé 2025 nou viv an lanné lajwa, an lanné tristès tou, an lanné mantjé tonbé, an lanné rilévé, an lanné anchouké, an lanné obsèvasyon, an lanné vérité, an lanné senplisité, an lanné travay, an lanné kouraj, an lanné fratènité, an lanné lyannaj, an lanné solidarité, an lanné limanité, an lanné fòs, an lanné an lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé an fidji, an lanné gran tjè, gran lèspri, an lanné gran kouté piti, piti kouté gran, an lanné sé sa ou planté ou ka rékòlté, an lanné tout bèt-a-fé ka kléré pou nanm nou, an lanné sa nou pa sav gran pasé nou. An lanné lanmou an, mèsi, twa fwa mèsi. Mèsi lé komédyen, mèsi lafanmi yo. Mèsi lé mèt a mannyòk, mèsi latèknik, mèsi Sermac. Mèsi Téyat Otonòm Mawon, mèsi Téyat Aimé Césaire, mèsi lavil Fòdfrans. Mèsi Théâtre du Sixième Continent, mèsi Terre d'Art, mèsi lé jounalis, mèsi piblik-la, mèsi pèp-la.